السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آز یُس سون موضوع چھُ، یہِ چھُ مانٛچھ تُلر، کلاس 8th۔ اَمِکۍ چھِ اَسہِ آز کَرٕنۍ، کوسچن چھِ اَسہِ کَرٕنۍ آز یِمَن سوال۔ سوال نمبر 1 چھُ، لینگسٹراتھ ہایو کِتھ کٔنۍ چھِ یِوان بَناونہٕ؟ جواب چھُ، لینگسٹراتھ ہایو چھِ ہَچو چوکاٹَن پٮ۪ٹھ بَناونہٕ یِوان۔ دوٚیِم سوال چھُ، رٲنۍ چھا گَنٕچ راے کِنہٕ موج؟ جواب اَمیُک چھُ، رٲنۍ چھِ گَنٕچ موج۔ ترٛیٚیِم سوال چھُ، مانٛچھ تُلرٮ۪ن کُس چھُ مول؟ اَتھ چھُ جواب، بیہوال تُلر۔ ژوٗرِم سوال چھُ، کارکُن تُلرِ کَمہِ وٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ چھِ ہٮ۪وان ویوٗر سۄمبراونہٕ، یعنی کہِ رَس سۄمبراوُن؟ کارکُن تُلرِ چھِ 21 دۄہ پٮ۪ٹھ ویوٗر سۄمبراوان۔ پٲنٛژِم سوال چھُ، کارکُن تُلرِ کَم کَم کامہِ چھِ کران، یعنی یِم کَم کَم کامہِ چھِ کران؟ جواب اَمیُک چھُ، کارکُن تُلرِ چھِ سیٚل صاف کران، ہایوِ صفٲیی کران، موم ترٛاوان، مانٛچھ منٛز ہُریمان آب ہۄکھناوان، گنٕچ رٲچھ کران، گن ہوادار بناوان تہٕ لاروا کھیٛاوان چاوان۔ شیٚیِم سوال چھُ، بیہوال تُلرِ کیازِ چھِ بعضے گنہٕ منٛز کٔڑِتھ یِوان ژھٕننہٕ؟ اَمیُک جواب چھُ، بیہوال تُلرِ چھِ غذا کم گژھنہٕ کِس صورتس منٛز گنہٕ منٛز کڑنہٕ یِوان۔ پتہٕ چھُ سٔتِم سوال چھُ، مانٛچھ تُلرٮ۪ن کیٛاہ فٲیدٕ چھُ؟ مانٛچھ تُلرٮ۪ن ہُنٛد کیٛاہ فٲیدٕ چھُ اِنسانَس؟ جواب اَمیُک چھُ، اِنسان چھُ مانٛچھ تُلرٮ۪ن نِش مانٛچھ حٲصِل کران۔ پتہٕ چھُ دوٚیِم سوال چھُ، بیٛاکھ سوال چھُ، خٲلی جایہِ بٔرِو۔ یِم سوال کٔرۍ اَسہِ، بیٛاکھ سوال چھُ، خٲلی جایہِ بٔرِو۔ گۄڈٕنِچ یُس ڈیش جاے چھِ، 1 پٮ۪ٹھ 3 دۄہَن تام چھِ وٲنٛسہِ ہٕنٛز تُلرِ چھِ خانَن ہٕنٛز صفٲیی کران۔ یہِ کیٛاہ چھُ گۄڈٕنیُک۔ ٹھیٖک۔ دوٚیِم چھُ، 3 پٮ۪ٹھ ڈیش ڈیش تُلرِ چھِ زِٹھۍ لاروا رچھان۔ اَمیُک جواب چھُ، 3 پٮ۪ٹھ 6 دۄہ تام چھِ وٲنٛسہِ ہٕنٛز، 3 پٮ۪ٹھ 6 دۄہ تام وٲنٛسہِ ہٕنٛز چھِ لاروا رچھان۔ یہِ کیٛاہ 6 دۄہ پٮ۪ٹھ، ییٚتہِ پٮ۪ٹھ۔ بیٛاکھ چھِ 6 پٮ۪ٹھ 10 دۄہ تام وٲنٛسہِ ہٕنٛز تُلرِ چھِ لۄکٕٹۍ لاروا پٮ۪تراوان۔ یہِ کیٛاہ چھِ ترٛیٚیِم۔ پتہٕ چھِ بیٛاکھ ژوٗرِم، 8 پٮ۪ٹھ 12 دۄہَن تام وٲنٛسہِ ہٕنٛز، گۄڈٕنِچ چھِ یہِ وٲنٛسہِ ہٕنٛز، 8 پٮ۪ٹھ 10 دۄہَن وٲنٛسہِ ہٕنٛز تُلرِ چھِ رٲنۍ کھٮ۪وان چٮ۪وان۔ 11 پٮ۪ٹھ 18 دۄہَن تام وٲنٛسہِ ہٕنٛز تُلرِ چھِ، گوٚو پوٗنٛژِم۔ پوٗنٛژمِس گوٚو ہایو صاف کران۔ پتہٕ گوٚو شیٚیِم، 18 پٮ۪ٹھ 20 دۄہ تام چھِ وٲنٛسہِ ہٕنٛز تُلرِ چھِ ہایوٕچ، یہِ کیٛاہ گوٚو پوٗنٛژِم، چھِ ہایوٕچ صفٲیی کران۔ تہٕ پتہٕ گوٚو بیٛاکھ سوال۔ بیٛاکھ سوال چھُ تۄہہِ لیکھُن کہِ رٲنۍ، کارکُن تُلرِ تہٕ بیہوال تُلرِ، یِمن پٮ۪ٹھ چھُ لیکھُن لۄکُٹ نوٹ۔ تُہۍ اگر پننہِ کِتابہِ پٮ۪ٹھ وٕچھِو، تُہنٛزِ کِتابہِ پٮ۪ٹھ چھِ أکِس چھِ رٲنۍ، اگر تُہۍ یہِ کٔرِو کٲم، تُہۍ وٕچھِو پننہِ کِتابہِ پٮ۪ٹھ، تُہۍ ہیٚکِو پانے نوٹ لیکھِتھ، ترٛےٚ، ژور، پانٛژھ جملہٕ تام، ترٛےٚ جملہٕ تام چھِ، ژور، پانٛژھ جملہٕ تام، یوٗتاہ تُہۍ لیکھِتھ ہیٚکِو، یوٗتاہ تۄہہِ یاد گژھِو، تیوٗتاہ ہیٚکِو تُہۍ لیکھِتھ۔ پتہٕ چھِ بیٛاکھ کارکُن یا کامہِ کار تُلرِ۔ یِم تہِ وٕچھِو تُہۍ پانَے کہِ تۄہہِ کوٗتاہ گژھِو یاد، تہٕ یہِ ہیٚکِو تُہۍ نوٹ اَتھ پٮ۪ٹھ لیکھِتھ۔ پتہٕ چھِ بیٛاکھ چھِ بیہوال یا نَر تُلرِ۔ اَتھ پٮ۪ٹھ تہِ چھُ نوٹ لیکھُن، یہِ وٕچھِو تُہۍ، یہِ کوٗتاہ ہیٚکِو تُہۍ لیکھِتھ۔ پتہٕ چھِ بیٛاکھ سوال، وٲحِد تہٕ جمع لیکھٕنۍ، وٲحِد تہٕ جمع لیکھٕنۍ۔ تُلر تُلرِ، کانٛگٕر کانٛگرِ، پٔتٕر پٔترِ، گۄگٕج گۄگجہِ، لیٚج لیٚجہِ، ژٔر ژَرِ، گٔر گَرِ، نٔر نَرِ، أنۍ اَنہِ، لٔٹ لَچہِ، نوٚٹ۔ وٕچھ سا، یہِ گوٚو اَکھ صوٗرت، یعنی کہِ یَتھ چھِ کَرٕنۍ کٲم، تُلر تُلرِ، یَتھ چھِ زیر لَگاوان یِمَن۔ یِم چھِ نوٚٹ نٔٹۍ، یَتھ چھِ أکیٛاہ یے اوٚڑ یے رَلاوُن، نوٚٹ، یعنی نٔٹۍ، یعنی اَتھ لَگہِ یہِ صوٗرت۔ ہوٚٹ ۂٹۍ، موٚت مٔتۍ، پوٚژھ پٔژھۍ، کھوٚنٛد کھوٚنٛدِ، کیوٚم کیٚمۍ، پوٚد پٔدۍ، بے گَر بے گَرِ، وۄدُر وۄدٕرۍ، ٹۄنٛگُر ٹۄنٛگٕرۍ، زوٚر زٔرۍ، گُر گُرۍ۔ توٚروا سمجھس منٛز؟ پتہٕ چھِ بیٛاکھ سوال چھِ، بیٛاکھ طریٖقہٕ چھِ اَمیُک، اَل اَلہٕ، یعنی کہِ اَتھ چھِ یہِ لگاوان، ٲر لگاوان چھِ یَتھ۔ ٹھوٗل ٹھوٗل، دٔلیٖل دٔلیٖلہٕ، ژادر ژادرِ، دۄس دۄسہٕ، پھِژ پھیٖژ، پھیٖژ پھِژ، کِنٛز کِنٛز، ٹۄپھ ٹۄپھ، گُر گُرۍ، زوٚر زٔرۍ۔ توٚروا سمجھس منٛز؟ یہِ چھُ پننہِ کِتابہِ پٮ۪ٹھ لیکھٕنۍ صاف صاف تۄہہِ۔ تہٕ اَمہِ برٛونٛہہ کُن یِم سوال چھِ، تِم کرو أسۍ اِن شاء اللہ بیٚکِس ویٖڈیووَس منٛز۔